Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Thĕng hrĕh jơ̆ gĭt thoi kơ maih, mă lei hăm đei layơ buăl hli tơrơ kơ thĕng hrĕh ưh? Đei mơn thoi noh pơm kơ bơ̆n ưh kơ đei hiôk, kơplah kơtơ̆ng re hrơ̆ng hrĕng pă đei bơih, păng buăl oei pă minh drô̆ đĕch bơih. Lu bơ̆n đei juăt kơ arih lăm teh đak đei 'bĕnh kơ re hrơ̆ng hrĕng, pơm kơ bơ̆n hrăt hrot, tŏk bŏk đei re lơ tơdrong hrơ̆ng hrĕng wă wer weh đơ̆ng kơdih akâu. Tơdah thĕng hrĕh pơm kơ bơ̆n gĭt kăl noh jing thoi yơ? Tơdah noh jơ̆ anih mă Kră Yang chang gô wă tơ'bơ̆p buăl kăl hloh kơ đĭ đăng. Năr 'nâu, năr 23 khei 5, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Jennifer E. Jones hăm kơ̆l bai Hrĕh bĕ 'bơ̆t anăp Kră Yang. Tơdrong thĕng hrĕh kư̆m nhen thoi bơngai ôn kơ pơlôch bơngai. Athei pơlong tơchĕng pơwao lăng, buăl đei dan lăm anih thĕng hrĕh, ưh kơ đei brŏ re, ưh kơ đei điện thoại, ưh kơ đei bu pơma dơnuh. Hơwei tơ noh tŏ sĕt đĕch mă mơn kơ nhen thoi wơnh đei pơtơm lăm blŭng a. Yua kơ kon bơngai dang ei juăt kơ arih đei tôm kơ tơmam re. Đơ̆ng lu gre, nơ̆r pơma dơnuh truh tơ tơmam brŏ re păng pơdah rup tơ tivi. Yua kơ tơpă, ưh kơ đei bu 'maih tơ'bơ̆p tơdrong thĕng hrĕh noh. Thĕng hrĕh pơm kơ lu bơ̆n ưh kơ đei anih wă kơdâu ôn. Sư iŏk đĭ dôm tơdrong tơtăm păng dan ăn minh tơdrong mă lơ bơngai 'maih wă tơ'bơ̆p. Tơm đơ̆ng kơdih akâu, pă đei hiôk hơđơ̆ng, pă đei 'blep trŏ, tơdrong hli tơrơ, dôm tơdrong đei tơ'bôh. Păng yua kơ thoi noh na lu bơ̆n 'maih wă kơ tơmam re hrơ̆ng hrĕng, yua kơ tŏk bŏk tơmam re hrơ̆ng hrĕng, bơ̆n 'bônh kơ ôn kơdih akâu lăm noh. Mă lei, lăm brei mơsơ̆, inh đei mơn 'bôh tơdrong thĕng hrĕh noh jơ̆ tơm kơ anih mă Kră Yang bơ̆ jang jrŭ să hloh. Minh 'bar khei 'nâu, inh đei năm hơdai khul krao khan rim kơmăng năr 'bar lăm hnam akŭm tơ pơlei. Kơplah năm akŭm, rim 'nu đei chĕp ba sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei, 'long hơgơn, khăn su, mơ̆ng nhen thoi kơ juăt năm pơm anih pơsŭn tơ 'nguaih hăm trŏ ưh? Mơ̆t tơ pah lăm, anih nhen thoi măng mu, đei re brŏ rĕh hơdar, rim 'nu 'bĭch tơ lơ anih tơ hơnă dah hơwei thĕng hrĕh. Đei bơngai sơtơ̆p kul tăng, đei bơngai nơnăm wih wơ̆t krao khan hơdar, kư̆m đei bơngai 'bĭch kơpal tăng dŏ. Tơ anih noh thĕng hrĕh truh tơ trăp trĭn. Inh 'blŏk năr blŭng a năm akŭm krao khan, inh 'bôh bu bu kư̆m thĕng hrĕh truh tơ inh ngeh kơ lu sư tep hiơt. Lăm đon inh tơchĕng: Ô, rim 'nu năm truh tơ hnam akŭm wă tep đĕch a? Na Kră Yang đei tơ'blŏk kơ jơhngơ̆m inh: Athei 'nĕ kơ jô̆ yo kơ minh 'bar 'nu 'nhŏng oh. Jơ 'nâu jơ̆ jơ thĕng hrĕh hloh lăm minh giĕng lu sư. 'Nâu jơ̆ tơm kơdih oei lăm Kră Yang, rim 'nu thĕng hrĕh 'bơ̆t anăp Kră Yang, pă đei pơma kiơ, pă đei pơm kiơ, hơwei chang gô Kră Yang oei hơdai krôp gom. Đei bơngai hơwei, bơngai 'bĭch, bơngai dơ̆ng, mă kăl hloh noh jơhngơ̆m păng đon tơchĕng rim 'nu athei dơ̆ng 'mơ̆i. Mă lăp đei rĕh brŏ hơdar, kư̆m đei thĕng hrĕh đĭ đăng. Mă dôm tơdrong hiôk hơiă tơ âu noh jơ̆ anih hrĕp hrĕh, tơgŭm lu bơ̆n jê̆ Kră Yang hloh. Mơ̆ng nhen thoi kơ hmă đĕch, jơ̆ kăl kơ hơwei thĕng hrĕh đĕch, mă tơpă, ưh kơ 'bônh ôh. 'Măng blŭng a đei năm hơdai, inh đei 'bĭch 30 phŭt, mă lăm đon đei tơchĕng: Đang bơih wă năm tơ yơ, wă huch ka phê 'nâu? Dơning inh đei tơdrong kăl kơ wă jang. Yua kơ kiơ inh tŭk lê̆, huay kơ jô̆ yo kơ buăl inh? Kơ̆l inh layơ kư̆m kơdâu thoi kơ kơmăy. Kơplah noh, bơngai bu pơma athei pơdơh 'mơ̆i, noh jơ̆ pơm kơ inh trăp trĭn hloi. Na tơdrong 'bĭch thĕng hrĕh, pă đei pơm kiơ. Inh 'bôh nhen thoi inh bơngai hơlah. Lăm kơ̆l inh 'maih wă iung dơ̆ng krao khan, wă kơ lăm teh đak pă đei dơnuh pơngot rơwĕt, dah ăn kơ lu dêh char pah pơmơ̆t đei rơngei. Mă lei, Kră Yang đei tơ'blŏk hơdar ăn kơ inh minh nơ̆r. Lơ wơ̆t, athei thĕng hrĕh lăm inh. Hrĕh bĕ, athei băt inh bơih Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh đe gô pôk pơư tơ jơ̆p dêh char, kư̆m pôk pơư kơ inh tơ kơpal teh. Hri So chăl 46 trong 10. Inh chang gô Kră Yang, bơhngol inh chang gô Sư, păng inh gơnang hơmĕng kơ nơ̆r Sư. Hri So chăl 130 trong 5. Kră Yang gô tơblah tơgŭm iĕm, lu iĕm kư̆ oei mă hơđơ̆ng. Lĕch đơ̆ng Isiptơ chăl 14 trong 14. Dôm kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh đei 'bôh lăm kơ̆l inh. Păng buăl hăm băt kiơ ưh? Noh jơ̆ dôm kơ nơ̆r pơm kơ bơngai hrăt hrot thoi inh pă đei rơhao. Inh ngăl tơchĕng, kơkuh kơ Kră Yang, kon athei pơm tơdrong kiơ noh lei. Kon ưh kơ hơwei hrĕh tơ âu wă sơng iŏk tơdrong 'mêm păng mơnat đơ̆ng Ih. Kon athei pơm kiơ ăn kơ Ih lei. Na inh 'net 'net đei mơn hlôh, tơdrong tơpă ưh kơ thoi noh. Inh đei dôm khei 'mơ̆i hŏk pơhrăm gah thĕng hrĕh. Mă lăm jơ năr thoi kơ pă đei noh, Kră Yang pơtơm blŭng a đei tơplih inh. Inh 'bôh hơđơ̆ng 'biơ̆, tơchĕng tơ tơdrong 'lơ̆ng lơ hloh. Inh pă đei kơchu thoi kơ hơdrol ki, pă đei tơtăm kơ inh oei minh drô̆. Dôm kơ pŭ trăp đei hơdrol đơ̆ng ki đei yaih 'net 'net. Mă hơdrol hloh, inh mơn kơ oei jê̆ Kră Yang lơ hloh. Kăl kơ krao apinh Sư, inh băt kơ Sư oei hơdai tơ anih noh. Yua kơ thoi noh, inh wă 'maih jet buăl, buăl oei chă pơdơh tơ anih ayơ, lăm roi tơbăt ling lang, tơ kơmil điện thoại, dôm kơ prŏ hơmet wă jang prăt năr, dah dôm kơ pơma dơnuh pă đei tôch? 'Nĕ kơ wer weh đơ̆ng oei thĕng hrĕh, tơm kơ đơ̆ng thĕng hrĕh, Kră Yang gô tơ'bôh anăn Sư ăn kơ lu bơ̆n rơđah hloh. Păng tơm đơ̆ng anih noh, tơdrong dŏng pơklaih lu bơ̆n wă jê̆ truh bơih. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, tŏk bŏk tơdrong re hrơ̆ng hreng, hăt hot kơ tơdrong arih, apinh Kră Yang bơtho tơ'bôh kơ kon băt oei hrĕh 'bơ̆t anăp Kră Yang. Apinh ăn kơ jơhngơ̆m kon đei pơdơh thĕng hrĕh, đon tơchĕng đei pơdơh, wă kơ kon đei kơtơ̆ng nơ̆r Ih hơđăl hloh. Kơplah kon oei thĕng hrĕh pă đei pơm kiơ, kon oei lui ngeh Ih oei bơ̆ jang lơ tơdrong lăm kon. Năr 'nâu apinh tơgŭm kon rơih iŏk pơdơh hrĕh lăm Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Rŏ lăng, buăl oei mơ̆t tơ lăm tơdrong re hrơ̆ng hreng kơ lăm teh đak, wă wer weh đơ̆ng dôm tơdrong kơdih akâu. Mă lei, dôm tơdrong noh pơm kơ jơhngơ̆m buăl hăm đei hơđơ̆ng bơih? Athei pơlong dơ̆ng lăng tŏ sĕt 'mơ̆i, pĭt đĭ tơmam re jŭm dăr, ôn kơdih akâu đơ̆ng dôm tơdrong juăt kơ đei. Athei hơwei thĕng hrĕh lăm Kră Yang. Yua kơ đơ̆ng oei thĕng hrĕh noh, Kră Yang oei pơma dơnuh hơdar hăm buăl. Păng băt kơ kiơ, tơdrong pơklaih, tơdrong hiôk hian, păng dôm tơdrong tơplih jing 'nao, mă buăl oei chang gô mă đơ̆ng lăm tơdrong 'nâu. Buăl tam pơdrơ̆ng wă oei hrĕh 'bơ̆t ala jơ̆ng Kră Yang năr 'nâu ưh? Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.